Nedderdüütsche Texte vun Middelöller bet vundaag, en Utwahl. In't fröhe Middelöller hebbt de Minschen Ooltnedderdüütsch oder Ooltsassisch snackt. Vele Texten oder Textafsnitte gifft dat ut de Tiet nich mehr. De Bookdruck wöör nich erfunnen, jedeen Book müss mit de Hand schreven warrn, un dor güng dat al mit los. Nich vele Minschen kunnen schrieven un lesen ok nich. En beten mehr Literatur is uns ut dat Middelöller erholen. De Bookdruck wöör erfunnen. De Böker harrn veel mit Gloven, Moral un Recht to doon, just so as in de Johrhunnerte dorvör. Wat mööt de Minschen dat dull funnen hebben, dat se mal wat verstahn hebbt. Dor geev dat Texten in ehr Spraak un nich op Latiensch. Ut de Tiet vun dat Fröhnedderdüütsche sünd uns nich mehr vele Warke erholen. Op Platt sünd nich vele Böker schreven worrn. Dat ännert sik later eerst weller. Op Neenedderdüütsch oder eenfach uns Platt vun hüüt gifft dat gottloff veel Literatur. Vörnweg weren Schrieverslüüd as Klaus Groth, Fritz Reuter oder John Brinckman. Op düsse groten Dree folgt Schrieverslüüd as Augustin Wibbelt, Johann Hinrich Fehrs oder Rudl Kinau. Richtig eng in't Bökerregal warrt dat na'n Tweten Weltkrieg mit Autoren as Krüschan Holschen, Ivo Braak, Heinrich Schmidt-Barrien, Wolfgang Sieg un, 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 un. Vele vun düsse Autoren hebbt ok bi'n Rundfunk arbeidt un dorför Senderegen as „Hör mal 'n beten to“ schreven. Ok mehr un mehr Fruunslüüd sett ehr Wöör mank Bookdeckels: Alma Rogge, Wilhelmine Siefkes, Greta Schoon un vele mehr. Dat Schrieven höllt bet hüüt an. Vele Poetry Slams warrt afhollen un wiest, wat een op Platt allens kann. Siet mehr as 20 Johren gifft dat in November sogor en egen plattdüütsche Bookmess. Kiek mal na „Platt mank Bookdeckels“. Stövern lohnt sik. De Utwahl vun nedderdüütsche Texte vun Middelöller bet vundaag hett Nikos Saul, Student an de Uni Münster, utarbeidt. Ropkeken worrn is bi de Europa-Universität Flensborg un vun den Plattexperten Johann-Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg. Un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte vun de Bundsregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, runnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de.